Dèyaq rá nø dvshat dvzit we kà angpv̀npv̀n wa lòng kèní pø̀shí pø̀mè svng map mvdaq we mvshǿl Gvray mòngkà kèní dvdvmlv́m wèí Kristu vdòng taq vpǿì we vpè vmè nvm vchvng rìé, rvgaq tø̀m taq cúnshàì angni taq v́mlv́m aqlv́m gwálv́m nvng v́lrà chø̀m ràìe. Yalòng nø jø̀ngjǿng íe dá ràe, vrá bv̀nlì vdá ràe. Yarì nø góngsha cúnshì we lvpat dvpvt rà we nvng lálv́m rì íe. Gv̀msùng gø shé gø pvga yv̀mga gø lá rà we íe. Íwe shvla we vdu vbóng we mvgvm màshvla we màdu màbóng we v̄le. Vrá mònggàng rvgaq yalòng taq nø Gvray lap Gvrayò wáng nvng cáng Satan wáng wa we v̄le. Íwe yarì svng nø vsvng nèí mvyv́ngshì dvdvm gø tiqkvtkvt nø mvrǿnshì we íe. Wervtnø vdu màdu í mø̀í dìng mvdìng wa nø shvlá wa yv̄ngshì dvzaqshìlv́m cúnshìlv́m íe wa lòng dvdvm ràe. Pàwá wani vsvng tiq gǿ lvpat nø vdè lvpat nàle v̄m nø dvgv̀m yv́ngø bèv̄m we mø̀í tv́nti dvtv̀ng lv̀ngdø̀m wa we tiq dv̀nggvp v̄l rvtnø nèí mvyv́ngshì we Gvrayò gvcvt taq mònggàng yachv̀ng lvpat gø vsvng lvpat gø vl we íe. Wervtnø lv̀ngdø̀m angni tiqni vl rvtnø góngsha màdvchǿngshì dvgvp mv́npè dvmø̀ Gvray nvng vzø̀m vzvp we angnøt í dø cv̀n we angnøt í dø vdá rà we íe. Wekvt wa nøtshø̀mlv́m v̄le. Gvrayí ang mòngkà kèní shvngøt we v̄le. 1 Timoti 6 tut 3 ciq kèní 10 ciq vdòng taqø v̄le. Kagǿ ínìgø nøngmaq kàngpè Yesu Kristu ang dìng we mòngkà nvng nøngmaq noqshàì tvrà nvng màbóng we mvshǿl shvngøtnò nø shvringshì we í nìnø pà gø mvsháò màdá we vsvng íe. Wegǿ nø vsvng dvdvm vtiqlv́m mvtúrì vjá ngò nø vzø̀nglv́m laqyà vl gǿ íe. Werì taqkèní map we vshvt we mvmv́nshì kàí mvtv́n we mvgvmlap svng wa dvda mò we dvbu ngò we íe. Vrá dvdvmnøt gvyaqshì nø dìnglòng màvl vsa ngí nø nv̀nnv̀n vshvt vzø̀nglv́m wawa dvbu ngòe. Yadø í vsa ngí nø noqshì tvrà nø vdá mvgàmlv́m tvrà íe lá nòe. Vsvng tiqmaqí nø Gvray bv̀nlì wa taq sórí mvmé vdálv́m mvmé lv́ng lúnlv́m mvgàmlv́m vrá vdèí wàò vdèí gvcaq nò gvma nò nø dvzaqshì we v̄le. Màshvla má wani shvla dø yv́ngshìe, shvla dø vshv́me. Iwe angjǿng vdèí èwàò mòngkà dvshvnglv́m lòng bv̀nlì nø tiqlap kaq caláng dv̀ng mòngkà dvshvnglv́m vjé we bv̀nlì íe. Wá mvbø̀n bv̀nlì lòng dv̀ng mvtóng mø̀í vyvpshì vgwà kéò we íe. Gvray ang bv̀nlì bø̀nlv́m dv́ngte màshvbø̀ nò nøt vyvpshìvm yv́ngkèní vdè gvcvt vdè nøt wawa cv́nshì nø gvzv̀m dvløt we vdóng vléshì we tvrà taq rip vdu dí vdu yv́ngkèní lv̀ngdø̀m taq nø mòngkà taq wa dø vhúng lap svng tuqvm we íe. Vdè nøt mvløtlá nàgwáshì mvløtlá nàchv̄ngshìvm kvt nø vdèò bv̀nlì shvngbe nø vupmvm we íe. Gweløq cvp taq tì shòrò padø bv̀nvm we íe. Wervtnø vdè lvpat taq Gvray nøt nø kadø íe, padø Gvray shø̀ne wa lòng mòngkà lap kèní dvdvmshì ràe. Vsvng cv́ngzàcè nø gvcaq nò we taq dvdvm nø wàò we taq kadv́ngte shvla dø wàò dø vshv́m nìgø kø̀m zøp we paqzí màvl. Shvlá vtv̄ng bv̀nlì dvbung mvnguq nò rvtnø Gvrayí tiqni nø tiqni dvdvm nø cv̀nlv́m rvgaq tø̀m kèní shanshér we móngdàn høqshaq shøl ngut we vpǿ vtv̄ng we mòngkàí shø̀ng rvmøl nø shvngøt we zi we íe. Vrá nøngmaq vdáì lòng taq nøt shø̀ mì nø noqngø̀m tvrà taq nøt lømløm dvzaqshàì kvt nø vdá mvgàm vsvng rì ni íshà we íe wae. Kadø íe wani rvgaq tø̀m svng nøngmaqí pà tiq pv̀n gø dvgòng daqshà we, dvtuq daqshà we, má nì we màvl. Wervt v́mlv́m gwálv́m vdáì kèní nø werì taq nøt shø̀ mì nø Gvray nøt cànìe wa nø shøn mvyǿe. Wemvdv̀mø mvgám mvyǿ vsvng nø dvløt we hǿng taq wávm nø vsvng kaq gvyaq shvtè nò nø shvmv́nglv́m svng yv́ng svng dvdor rò we nvng dál we dvláshì dvzá rò we map nøt rì taq vjàv̀me. Vsvng tiqmaq nø gv̀msù ngí nø pà wá gø lúnshìe, pà gø dv́ngshìe wa we v̄le. Yalòng nø Gvray kaq svng ngv̀nshà wáshì we kà íe. Wedø shǿn mvdaq gv̀msùng svng vlǿmshìlv́m tvle nø Gvray kaq nàlǿmshì welòng nø mvdø̀ng íe wa kà ó. Kadø íe wani gv̀msùng svng map lòng nø màshvla we shvngbeò angké dvbóng íe wae mòngkàí shø̀ nò we íe. Tiqmaq nø gv̀msùng svng vdálv́m lòng svng map yv́ng kèní kv́mnøt tvrà kèní vsar nø dvshàlv́m rìí angmaq vdè svng yaqké dvzv́rshì we íe. Epesu 5 tut 5 ciq taq mvmv́ng mvshèr we wa vsvng, mvshàn mvshér we vsvng gø cáng pvrà hang noqngø̀m we rvcí íe wa kà vná nò nø shø̀n we íe. Lv̀ngdø̀m taq Gvrayí shøl dø shvngøt dvtú dø dvpø̀ lálv́m mòngkà táì røì sháì padø cv̀n nø shanshér dø pvgā gālv́m wulaq wàlv́m èlún bǿò kvt Gvray kaq shvring shvtà nø nøt lø̀mlv́m shvrúnglv́m cv́n dvzaqshì kvt wa té ìshøt ìgv̀n angkàng pèí shvmána daq we íe. Mòngkà taq shèngø nìe. Kadø íe, kadø ínìgø kagǿ gø vhúng taq dvzaqshì we màdulv́m Gvray mòngkà lá ngì Gvray mòngkà svng gwāshàì nø pvgā yv̀mga gø shé gv̀msùng gø lálv́m waí wa nø dvshatkà shø̀n we yayv́ng na ròe.